ज्‍यबा खबर। ज्‍योज्‍यो आलेदेन नाना आङादुगु फ्‍याफुल्‍ला। ज्‍योङ्‍गो स्‍युगो, परमेश्‍वरला बारेरी सत्‍य बचन ङ्‌यान्‍गे। चु चित्रमालाला किताब किन्‍स्‍युगो, अनिम जब चु संगीतला धुन थेःमा हिन्‍देम थे हिन्‍देम पहिलो चित्र पल्टब लस्‍युगो। चु चित्रमालारी मुबा म्‍हिगदे अनिम चित्रगदे म्‍हिगदेसे सोच्‍दिसी स्‍होबा चित्र जे हिन्‍ना। चु चित्रमालाला किताबसे म्‍हिला सृष्‍टि तबा हिन्‍देल ताम पाङ्बा मुला। परमेश्‍वरला बारेरी सत्‍य ताम था याङ्बारी ह्राङनीसे चु सन्‍देशदा ज्‍यना लसी आजिन्‍तेधोनान ङ्‌यान्‍स्‍युगो। चित्र नम्‍बर 1। चु चित्र य्‍हाङसे म्राङ्‌हाम्‍ला कि ल्‍हानान वर्ष ङाच्‍छा चु पृथ्‍वी आरेबा। थे बेलारी सा, क्‍युइ, जनावरदेन दोङ बिरुवागदे तिगैनोन आरेबा। सोबा स्‍हेगदे भिबा तिगैनोन आरेबा। थे बेलारी परमेश्‍वर जे मुस्‍युबा मुबा, जो याखारगी जे सोबा परमेश्‍वर मुस्‍युबा मुबा। ङाच्‍छा हिन्‍देन परमेश्‍वर याखारगीन ग्‍लारी मुस्‍युबा मुबा। परमेश्‍वरसे जम्‍मान स्‍हेगदे फिरी राज लस्‍युबा मुला। परमेश्‍वरसे आज्‍यबा गे खाइमैनोन आल। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वर पवित्र मुस्‍युला। परमेश्‍वरसे जहिलेनोन सत्‍य ताम पाङ्स्‍युला। जब परमेश्‍वरसे चु संसार स्‍होस्‍युजी, थे बेलारी परमेश्‍वरसे पाङ्स्‍युजी, य्‍हाल तगै, थे हिन्‍देम य्‍हाल तजी। दोःसी परमेश्‍वरसे पाङ्स्‍युजी, क्‍युइदेन हार्बा सा तगै, अनिम थेगदेनोन तजी। चित्र नम्‍बर 2। चित्रमालारी मुबा चु किताबदा बाइबल भिबा मुला। परमेश्‍वर य्‍हाङदेन छ्‌याम बाइबलला बचनग्‍यामसे ताम पाङ्स्‍युबा मुला। बाइबलसे य्‍हाङदा सत्‍य परमेश्‍वरला बारेरी पाङ्बा मुला। परमेश्‍वरसे जम्‍मान म्‍हिगदेदा प्रेम लस्‍युबा मुला। बाइबलसे य्‍हाङदा शान्‍तिदेन आनन्‍दला ग्‍याम उन्‍बा मुला। चु सन्‍देशरी पाङ्बा जम्‍मान तामगदे बाइबलला तामगदे हिन्‍ना। चित्र नम्‍बर 3। चु चित्ररी य्‍हाङसे म्राङ्‌मुला कि सृष्‍टिला समयरी जब परमेश्‍वरसे ह्राङला बचन पाङ्स्‍युजी, अनिम धिनी, लनीदेन सारगदे सृष्‍टि तजी। य्‍हाङसे चबा फलफुलगदे, तरकारीगदे अनिम स्‍य्‍हान्‍दो जम्‍मान दोङ बिरुवागदे परमेश्‍वरसे स्‍होस्‍युजी, अनिम पाङ्स्‍युजी, चुगदे ज्‍यबा मुला। थेग्‍यामसे परमेश्‍वरसे सबैभन्‍दा ङाच्‍छा म्‍हि स्‍होस्‍युजी। थेला मिन आदम मुबा। थे लिच्‍छा परमेश्‍वरसे आदमला लागिरी याखारगी म्रिङकोला स्‍होस्‍युजी। थेला मिन आदमसे हव्‍वा भिसी थान्‍जी। परमेश्‍वरसे स्‍होस्‍युबा जम्‍मान स्‍हेगदेला अधिकार परमेश्‍वरसे आदमदेन हव्‍वादा पिन्‍स्‍युजी। आदमदेन हव्‍वा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम एक आपसरी ह्रुप तसी ताम पाङ्बा मुबा, अनिम संगती लबा मुबा। धिनधिननोन परमेश्‍वर आदमदेन हव्‍वा मुबा ग्‍लारी धोका स्‍युबा मुबा। आदमदेन हव्‍वादा ह्रुप तसी ताम पाङ्स्‍युबा मुबा। चित्र नम्‍बर 4। दारेम य्‍हाङसे चुरी म्राङ्बा मुला कि परमेश्‍वरसे आदमदेन हव्‍वादा याखारी ज्‍यबा बगैँचारी थान्‍स्‍युजी। थे ल्‍हानान फलफुल ज्‍यबा ग्‍ला मुबा। परमेश्‍वरसे थेनीगदेदा पाङ्स्‍युजी, बगैँचाला गुङरी मुबा दोङला फल बाहेक एनीगदेसे जम्‍मान फल चहाम्‍ला। तर आचउ भिबा दोङला फल चजी भिसम थेन बेलारी एनीगदे सिला। अनिम आदमदेन हव्‍वा बाहेक थे बगैँचारी याहारी दुष्‍टनोन मुबा। थेला मिन चा शैतान मुबा। शैतान म्‍हङम्‍हुङदेन दुष्‍ट आत्‍मागदेला ग्‍ले हिन्‍ना। थे परमेश्‍वरदेन म्‍हिगदेला शत्रु हिन्‍ना। तिरे शैतान बगैँचारी हासी हव्‍वादा झुक्‍यादिसी पाङ्जी, "एसे चु दोङला फल चजी भिसम ए आसि, तर ए परमेश्‍वर ह्रङ्‌बान तला, अनिम जम्‍मान स्‍हेगदे सेसेला मुला।" शैतानना ताम हव्‍वासे विश्‍वास लजी, अनिम हव्‍वासे परमेश्‍वरला आज्ञा विरुद्ध गे लजी। हव्‍वासे थे दोङला फल थुसी चजी, अनिम आदमदानोन पिन्‍जी। परमेश्‍वरसे पाङ्सिबा ताम आङ्‌यान्‍मा थेनीगदेरी पापला सुरु तजी। अनिम परमेश्‍वरसे थेनीगदेदा थे बगैँचाग्‍यामसे तेः पिन्‍स्‍युजी। थे धिन हिन्‍दे परमेश्‍वरला सम्‍बन्‍ध म्‍हिदेन छ्‌याम टाङ्जी। चित्र नम्‍बर 5। चु चित्र य्‍हाङसे म्राङ्मुला कि आदमदेन हव्‍वाला सन्‍तानगदेसेन पाप लजी। आदमदेन हव्‍वाला कयिनदेन हाबिल मिन मुबा गोर न्‍ही झागदे मुबा। जब कयिनदेन हाबिल खेबा तजी, हाबिल गोठालो अनिम कयिन चा किसान दोजी। तिराम कयिनसे ह्राङला जकार अन्‍न बलि भेटीला लागिरी परमेश्‍वरदा चढब लजी। हाबिलसेनोन भेटीला लागिरी याखारी भेडा चढब लजी। हाबिलला भेटीग्‍यामसे परमेश्‍वर ताङ्स्‍युजी। तिग्‍दा भिसम हाबिलसे परमेश्‍वरदा साँचो प्रेम लबा मुबा, अनिम परमेश्‍वरला आज्ञा ङ्‌यान्‍बा मुबा। तर कयिनसे परमेश्‍वरला आज्ञा आङ्‌यान्‍बा मुबा, अनिम कयिनला भेटीग्‍यामसे परमेश्‍वर दुखी तस्‍युजी। थेग्‍यामसे कयिन ल्‍हानान बोम हाजी, अनिम हाबिलदा सेजी। कयिनसे लबा गे परमेश्‍वरसे म्राङ्स्‍युजी, अनिम कयिनदा थे ग्‍लाग्‍यामसे थारेङ पुइस्‍युबिन्‍जी। चित्र नम्‍बर 6। चु चित्ररी य्‍हाङसे म्राङ्मुला कि ल्‍हानान वर्ष लिच्‍छा आदमला ल्‍हानान सन्‍तानगदे तजी। थेनीगदे जम्‍मानसे परमेश्‍वरला आज्ञा पालन आलनी, अनि ह्राङलान इच्‍छा अन्‍छार भ्रजी। थेनीगदेसे ल्‍हानान आज्‍यबा गेगदे लजी। थेतसी परमेश्‍वर दुखी तस्‍युजी, अनिम पाङ्स्‍युजी, "चु जम्‍मान म्‍हिगदेदा नाश लबारी ङाइ खेप्‍बा नाम पुइगासेला मुला।" तर थेरी याखारी म्‍हि मुबा, जससे परमेश्‍वरला आज्ञा पालन लबा मुबा। थेला मिन नोह मुबा। आदम हिन्‍दे नोहधोना नौ पुस्‍ता मुबा। परमेश्‍वरसे नोहदा पाङ्स्‍युजी, "एसे याखारी खेप्‍बा जहाज स्‍होउ, अनिम स्‍होसी जिन्‍माहिन्‍देम जम्‍मान किसिमला चराचुरुङ्गी अनिम जनावरगदेग्‍याम काकार काकार जोडी न्‍हङरी बगउ।" परमेश्‍वरसे नोहदा पिन्‍बा गे नोहसे लजी। थे लिच्‍छा नोहदेन थेला म्रिङ, ह्राङला गोर सोम झागदेदेन चाङगदेदेन छ्‌याम थे खेप्‍बा जहाज न्‍हङरी वाङ्‌जी। थे लिच्‍छा परमेश्‍वरसे जहाजला म्राप डुङ्स्‍युबिन्‍जी। चित्र नम्‍बर 7। चु चित्र य्‍हाङसे म्राङ्‌हाम्‍ला कि परमेश्‍वरसे 40 धिनधोना मुग्‍यामसे नाम पुइस्‍युगाजी। अनिम सादिग्‍यामनोन क्‍युइला मुल थिसी हाजी। अनिम जम्‍मान पृथ्‍वीदा क्‍युइसे प्‍लिङ्‌जी। चुधोना कि नोबा नोबा हिमालगदेन क्‍युइरी डुब्‍दिजी। जहाज मङग्‍यार मुबा सोबा प्राणी, जनावर, चराचुरुङ्गी, जमिनदिरी चिबा जन्तु, अनिम म्‍हिगदे जम्‍मानोन क्‍युइरी डुब्‍दिसी सिजी। तर नोह, थेला परिवार, अनिम थे जहाजरी मुबा जम्‍मान प्राणीगदे सोजी। क्‍युइ आहारदेधोना झन्‍ना 1 वर्षधोना थे खेप्‍बा जहाज क्‍युइ फिरी भ्रजिजी। क्‍युइ हारसी सुक्‍खा सा म्राङ्माहिन्‍देम नोह, थेला परिवार, अनिम जम्‍मान प्राणीगदे जहाजग्‍याम थोन्‍सी हाजी अनि भ्रजी। चित्र नम्‍बर 8। चु चित्ररी य्‍हाङ अब्राहामसे ह्राङला म्रिङ साराग्‍यामसे ह्राङला कोला इसहाकदा ह्राङला कुरी किन्‍बारी म्‍हाइबा म्राङ्बा मुला। नोह हिन्‍दे अब्राहामधोना 10 पुस्‍ता मुबा। अब्राहामला आबासे झुटा लागदेला पूजा लबा मुबा। तर अब्राहामसे साँचोदेन जीवित परमेश्‍वरला पूजा लबा मुबा। अब्राहामदेन सारा खेप्‍बा खुइ दोदेधोनान थेनीगदेला हजिबन सन्‍तान आतनी। तिराम म्‍हङरी परमेश्‍वर अब्राहामदेन ताम पाङ्स्‍युजी, "मुला सारगदे च्‍यागो, एसे थेगदे ज्‍याबारी हाम्‍ला? एला सन्‍ताननोन तेरामान मुला सारगदे ह्रङ् ल्‍हानान तसेला मुला।" सारानोन उमेरसे खुइ दोजिन्‍बा मुबा। थेह्रङ् तसैनोन परमेश्‍वरसे थेदा याखारी झा जन्‍म पिन्‍हाम्‍बा स्‍होस्‍युजी। परमेश्‍वरसे अब्राहामदेन सारादा याखारी झा पिन्‍स्‍युजी। थेला मिन थेनीगदेसे इसहाक थान्‍जी। परमेश्‍वरसे बाचा लस्‍युबागेन पाङ्स्‍युजी कि इसहाकला सन्‍तानगदेग्‍याम मुक्तिदाता जन्‍मदिस्‍युसेला मुला। थेसे सारा संसारला पाप पुइसी भोर्स्‍युसेला मुला। परमेश्‍वरसे सधैँ सत्‍य ताम जे पाङ्स्‍युबा मुला। साँच्‍चिनोन परमेश्‍वरसे बाचा लस्‍युबा अनुसार संसाररी मुक्तिदाता पुइस्‍युगाजी, जसला मिन येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। येशूदेन ह्राङदेन ङाला पाप हटाइदिपिन्‍बा, अनिम चुग्‍यामसे य्‍हाङदा शुद्ध लबा शक्ति मुला। चित्र नम्‍बर 9। दारेम चु चित्ररी च्‍यागे, याखार्गी म्‍हि यारी युम्‍बाला पाटीगदे किन्‍सी गङग्‍यामसे मार फाप्‍बागेन मुला। थेला मिन मोशा हिन्‍ना। मोशा अब्राहामला वंशला मुबा। अब्राहामला ल्‍हानान सन्‍तानगदे तजी। थेनीगदे मध्ये कोहीला बारेरी ह्राङनीगदेसे चु नक्‍सारी था याङ्स्‍युसेला मुला। परमेश्‍वरसे मोशादा ह्राङला आज्ञागदे पिन्‍स्‍युजी। अनि मोशासे थे आज्ञागदे म्‍हिगदेदा पाङ्जी। जब म्‍हिगदेसे परमेश्‍वरला नियमबारे था याङ्जी, थेहिन्‍देम थेनीगदेसे हारामबा जीवन बिताउ लतोःला भिबा ताम था याङ्जी। य्‍हाङ जम्‍मानसे परमेश्‍वरला आज्ञा पालन लबा परमेश्‍वरदा ताङ्‍बा मुला। चित्र नम्‍बर 10। चु चित्ररी च्‍यास्‍युगो, चु म्‍हिसे सिङला मूर्तिदा फ्‍या लजिबा मुला। य्‍हाङसे ह्राङलान यासे स्‍होबागदे लालुला मूर्तिगदेदा पुज्‍दिबारी आत भिसी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा पाङ्स्‍युबा मुला। तिदा भिसम सत्‍य परमेश्‍वर याखार गिक जे मुस्‍युला, अनि य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा जे पुज्‍दितोःला। चुरी चु गोर ब्‍लिसे प्रार्थना लबा च्‍यास्‍युगो, परमेश्‍वर पाङ्स्‍युबा मुला, म्‍हिगदेसे 6 दिनधोना ह्राङला जम्‍मान गे लतोःबा मुला, अनि सातौँ दिनरी विश्राम किन्‍तोःबा मुला। जसरी स्‍य्‍हान्‍दो दिनगदेरी ह्रङ् य्‍हाङसे परमेश्‍वरला आज्ञा ङ्‌यान्‍बा मुला, विश्राम किन्‍बा दिनकुनु चा स्‍य्‍हान्‍दो दिनगदे भन्‍दा बढी समय तेःसीमानोन, अनि गेगदेग्‍यामसे फुर्सद किन्‍सी परमेश्‍वरला आराधना लतोःबा मुला। चु कोला जजादा च्‍यास्‍युगो। थेसे ह्राङला आबादेन आमादा तिगै चबा स्‍हे भाबागेन मुला। परमेश्‍वरसे पाङ्स्‍युबा मुला, जोरम्‍बा गे लबा ज्‍यबा हिन्‍ना। झा झामेगदेसे ह्राङला आबादेन आमादा माया लतोःबा मुला, अनि आबा आमासे पाङ्बा ङ्‌यान्‍तोःबा मुला। चु म्‍हिगदेदा च्‍यास्‍युगो, चुरी याखारी म्‍हिसे अर्को म्‍हिदा रोप्‍बागेन मुला। परमेश्‍वरसे पाङ्स्‍युबा मुला, एनीगदेसे हजिबन म्‍हिदा आसेगो। चित्ररी मुबा चु म्‍हिदा च्‍यास्‍युगो, जो स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिला म्रिङदेन छ्‌याम आज्‍यबा गे लबागेन मुला। जोरम्‍बा गे लबा पाप हिन्‍ना भिसी परमेश्‍वर पाङ्स्‍युबा मुला। य्‍हाङगदेसे जोरम्‍बा आज्‍यबा गेगदे लला आदे। नक्‍सारी च्‍यास्‍युगो, चुरी याखारी म्‍हि स्‍य्‍हान्‍दोला सामान य्‍हो लसी भोर्बारी म्‍हाइबागेन मुला। य्‍हाङगदेसे हाइमेनोन स्‍य्‍हान्‍दोला य्‍हो लला आदे भिसी परमेश्‍वर पाङ्स्‍युबा मुला। स्‍य्‍हान्‍दोला सामान, सम्‍पत्ति, अनि स्‍य्‍हान्‍दो स्‍हेगदेलानोन लोभ लला आदे भिसी परमेश्‍वर पाङ्स्‍युबा मुला। य्‍हाङसे चित्ररी उन्‍बा ह्रम्‍बा गेगदे लबारी आत भिसी परमेश्‍वर पाङ्स्‍युबा मुला। चु जम्‍मान गेगदे परमेश्‍वरसे पवित्र बाइबलरी पाङ्स्‍युबा मुला। य्‍हाङसे लबा जम्‍मान गेगदे परमेश्‍वरदा थाहा तबा मुला। तर य्‍हाङगदे जोरम्‍बा गेगदे छुम्‍बारी म्‍हाइबा मुला। तर परमेश्‍वरदा मी य्‍हाङला सेमला जम्‍मान विचारगदे थाहा मुला। चित्र नम्बर 11। चु चित्ररी च्‍यागे, अब्राहामदेन मोशाला समयरी यदि खालै म्‍हिसे पाप लजी भिसम, पाप य्‍हान्‍दे छुटकारा तोःबाला लागिरी थे म्‍हिसे तिलै पशुला बलिदान लतोःसेला। चुह्रङ् लसी थे बलिदान य्‍हान्‍दे थेसे ह्राङ पापी मुला भिसीमान स्‍वीकार लतोःसेला। तिनी न्‍हङगर य्‍हाङसे य्‍हाङला पापगदे य्‍हान्‍दे छुटकारा तोःबाला लागिरी तिलै पशुगदेला बलिदान लआतोः। तिल्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे य्‍हाङला पाप शुद्ध लबाला लागिरी मुक्तिदाता पुइस्‍युमुला, जुनला मिन येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। य्‍हाङला पापला लागिरी बलिदान दोसीमान य्‍हाङला सट्टारी सिबाला लागिरी येशू ख्रीष्‍ट क्रुसरी च्‍योसी स्‍युजी। तर येशू सिबा 3 दिन लिच्‍छा सिबा तामदा ढासीमान रेःसी स्‍युजी। दारेम ह्राङनीगदे मध्ये जो जोसे ङा पापी म्‍हि भिसीमान ढन्‍बा मुला, येशू ख्रीष्‍ट फिरी ह्राङ विश्‍वास लस्‍युगो, अनि ह्राङला पापला सट्टारी पश्‍चाताप लस्‍युगो। हिन्‍बान सेमहेन्‍दे पश्‍चाताप लस्‍युजी भिसम ह्राङसे ह्राङला जम्‍मान पापगदे क्षमा लस्‍युला। चित्र नम्‍बर 12। दारेम येशू ख्रीष्‍ट चु य्‍हुलरी खाह्रङ् लसी ज्‍योनगा स्‍युबा मुला भिबा बारेरी ङ्‌यान्‍गे है। थे समयरी गिकखे मरियम मिन भिबा झामेकोला मुबा। थेला योसेफ मिन लबा म्‍हिदेन छ्‌याम जन्‍ती लबाला लागिरी मगनी तजिन्‍मुबा। तिरेला धिन स्‍वर्ग य्‍हान्‍दे गिकखे स्‍वर्गदूत खसीमान मरियमदा भिजी, परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मा य्‍हान्‍दे ए गर्भवती तला, अनिम एसे गिकखे झा न्‍हला, जुनला बारेरी परमेश्‍वरसे प्रतिज्ञा लस्‍युबा मुबा, अनिम येशू य्‍हान्‍देन म्‍हिला पाप भ्‍याङ्‍स्‍युला। थेतसीनोन परमेश्‍वरला स्‍वर्गदूतसे योसेफदाएनोन म्‍हाङरी भिजी, योसेफ, मरियमदा जन्‍ती लबारी ए आलोङ्‍गो। ङ्‌यान्‍गो, जुन कोला मरियमसे न्‍हला, थे परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मा य्‍हान्‍दे न्‍हबा तला। थे लिच्‍छा योसेफसे मरियमदा जन्‍ती लजी, तर थे कोला आन्‍हतेधोना थे ङी छ्‌यामनोन आम्‍हेर्जी। थेतसी परमेश्‍वरसे येशूदा चु य्‍हुलरी पुइगा स्‍युजी। चित्र नम्‍बर 13। दारेम चु चित्ररी च्‍यागे, मरियमदेन योसेफ बेथलेहेम भिबा नाम्‍सारी धोखजी। मरियमसे कोला येशूदा गोठेरी न्‍हजी। थे ठाउँला वरिपरि गोठालागदे ह्राङला बगालला रेखदेख लसी टिमुबा। अचानक गिकखे स्‍वर्गदूतसे गोठालागदे मुबा ग्‍लारी खसीमान भिजी, आलोङ्‍गो, तिल्‍दा भिसम ङाइ एनीगदेला लागिरी गिकखे खुसीला खबर भबा मुला। अनिम चु खबरसे म्‍हिगदेदा आनन्‍दित स्‍होला। तिनी म्‍हुना परमेश्‍वरला कोला न्‍हसी स्‍युमुला। येशूसेन जम्‍मान पापी म्‍हिगदेदा सोना लखम्‍ला। येशून ख्रीष्‍टदेन प्रभु मुस्‍युबा मुला। स्‍वर्गदूतसे चुते भिसीमान स्‍य्‍हान्‍दो ल्‍हानान स्‍वर्गदूतदाएनोन खसीमान थेह्रङ्नोन भिजी। थेनीगदे ढिक्‍सीमान परमेश्‍वरला आराधना लसी भजन कोसी परमेश्‍वरला प्रशंसा लजी। थे य्‍हान्‍दे थे गोठालागदे येशूला दर्शन लबारी निजी। चित्र नम्बर 14। चु चित्ररी येशूदा य्‍हाङसे येशूला जतुकुला अवस्थारी म्राङ्ला। थे समयरी येशू 12 वर्षला मुस्‍युबा मुबा। येशू घ्रेन घ्रेन विद्वान पण्डितगदेदेन छ्‌याम स्‍युसी विशेष तामला बारेरी छलफल लस्‍युबागेन मुबा। तिग याखर्गी भर्खरला ठिटासे घ्रेन घ्रेन विद्वान पण्डितगदेदा लोप्‍खम्‍ला? य्‍हाङदा सम्भव आङाम। तर येशूला ज्ञान बुद्धि म्राङ्सी थेनीगदे अचम्मित तबा मुबा। अर्को नक्सारी येशू जवान म्‍हि तसी जिन्‍मुबा। येशूला ज्ञान बुद्धि ल्‍हानान अचम्‍मला मुबा। येशूसे परमेश्‍वरदेन म्‍हिगदेदा ताङ्ना लबा मुबा। परमेश्‍वरसे सुङ्स्‍युजी, येशूसे भिबा तामगदे ङ्‌यान्‍गो। येशूसे ङाइ सेम लबा तामगदे भिसी स्‍युला। चित्र नम्बर 15। चु चित्रसे उन्‍ला कि येशू शक्तिशाली मुस्‍युबा मुला। शैतान अथवा खालै दुष्ट आत्‍मागदला शक्ति भन्‍दा येशूला शक्ति घ्रेन मुला। जादु वा तन्त्रमन्त्र भन्‍दा येशूला शक्ति ल्‍हानान ल्‍हानान घ्रेन मुला। येशूसे सेम लजी भिसम खाह्रङ्बा खाह्रङ्बा रोगगदेएनोन फान्‍ना लखम्‍स्‍युला। चुरी ङाच्‍छाला चित्ररी च्‍यागे। येशूसे गिकखे मी आम्राङ्बा म्‍हिदा फान्‍ना लबाइ गे मुबा मुला। चित्ररी मुबा चु म्‍हि न्‍हबा य्‍हान्‍देन मी आम्राङ्बा मुबा। गुङला चित्ररी च्‍यास्‍युगो। चु जजाबा झामेकोला सिबा मुबा, तर येशूसे थेदा सोना लस्‍युजी। येशूसे स्‍य्‍हान्‍दोएनोन ल्‍हानान म्‍हिगदेदा सोना लस्‍युबा मुबा। येशू हिन्‍बाइनोन परमेश्‍वर मुस्‍युबा मुला। चुरी स्‍य्‍हान्‍दो चित्ररी ह्राङसे येशूदा क्‍युइ फिरी भ्रबागेन म्राङ्‌खम्‍ला। लाबा लुङसुरदा समेत येशूसे क्रिङ्बा बेलारी थाम्‍दी मुबा, अनिम कुटिसी टिमुबा। य्‍हुलला जम्‍मान स्‍हेगदे फिरी येशूला अधिकार मुला। चित्र नम्बर 16। दारेम चु चित्ररी च्‍यागे, येशूसे जैलेनोन ज्‍यबा गे लस्‍युजी। येशूसे खाइमै पाप आलस्‍युजी। येशूसे म्‍हिगदेदा हिन्‍बा परमेश्‍वरला बारेरी शिक्षा पिन्‍स्‍युजी। संसारला जम्‍मान म्‍हिगदे पापी मुला, अनिम पाप य्‍हान्‍दे छुटकारा तोःबाला लागिरी आवश्यक मुला भिसी पाङ्स्‍युजी। ल्‍हानान म्‍हिगदेसे ह्राङला पापगदे स्वीकार लजी, अनिम पश्‍चाताप लजी। तर गाते म्‍हिगदेसे ह्राङ पापी मुला भिसीमान ठान आदिजी, अनिम परमेश्‍वररी आदोजी। थेमध्ये ल्‍हानान ह्रङ्‌बा धार्मिक विद्वानदेन गुरुगदे मुबा। थे धार्मिक विद्वानदेन गुरुगदेसे येशूदा घृणा लजी, अनिम थेनीगदेसे येशूदा अदालतरी भोर्जी। सेनागदेसे येशूदा तोजी। छ्‌यामनोन येशूला लीरी ठ्वा स्‍वाजी। येशूला थोबोरी पुजुला मुकुट क्‍वान पिन्‍जी। थेनीगदेसे येशूला ल्‍हानान गिल्‍ला लजी। थेनीगदेसे ह्राङदा चुह्रङ् लसैनोन येशूसे थेनीगदेला बिरोध आलस्‍युजी, अनिम ह्राङदा छुटब लबारी सेम आलस्‍युजी। येशूसे थे दुष्ट म्‍हिगदेदा ह्राङ फिरी खराब व्यवहार तिल्‍दा लबारी पुङ्स्‍युबा? थेतसी चु हिन्‍ना कि येशू म्‍हिगदेला पापला लागिरी बलिदान तबाला लागिरी चु य्‍हुलरी ज्‍योङ्‌गबा हिन्‍ना। चित्र नम्बर 17। चु चित्ररी च्‍यागे, येशूला समयरी अपराध लबा म्‍हिगदेदा चुह्रङ् लसी सिङला क्रुस स्‍होसी च्‍योसी सेबा नियम मुबा। रोमी सिपाहीगदेसे येशूदाएनोन याकाङरी किल्‍ला ठोक्‍दिजी, अनि ठाडो लसी क्रुसरी च्‍योजी। म्‍हिगदेला पापला लागिरी येशूसे चुह्रङ्बा दुःख कष्ट नास्‍युजी। परमेश्‍वर आबासे सुङ्स्‍युजी, येशू ख्रीष्‍टला क्रुसला सिबा ताम जम्‍मान म्‍हिगदेला पापला लागिरी बलिदान हिन्‍ना। थेतसीमान य्‍हाङसे सेम यान्‍देन ह्राङला पापला पश्‍चाताप लजी भिसम, येशूरी विश्‍वास लसी थे पाप गे यान्‍दे दोजी भिसम येशूसे ङन्‍ना पाप क्षमा लस्‍युला। तिला ह्राङ पापी मुला भिसी स्‍वीकार लखम्‍स्‍युला? तिला ह्राङला पापगदे क्षमा तगै भिसी सेम लमुला? परमेश्‍वरसे ह्राङला बचनरी पाङ्स्‍युबा तामगदेरी विश्‍वास लस्‍युगो। येशू य्‍हाङला मुक्तिदाता मुस्‍युबा मुला। तिल्‍दा भिसम य्‍हाङनीसे म्राङ्‌खम्‍ला कि चु जम्‍मान येशूसे य्‍हाङला लागिरी लस्‍युजी। चित्र नम्‍बर 18। चु चित्रसे पाङ्ला कि येशू सिङला क्रुसरी सिसी स्‍युबा हिन्‍ना। येशूला खालै चेलागदेसे येशूला लासदा युङबाला धुर्सारी थान्‍जी। अनिम धुर्साला सुङदा युङबासे घाप्‍जी। येशूला मृत शरीर सोमरेधोना धुर्सारी थान्‍जी। मरियमदेन स्‍य्‍हान्‍दो आइमाइगदे येशूला मृत शरीरदा च्‍याबारी धुर्सारी खजी। तर थेनीगदेसे धुर्सा ठोङ्बा म्राङ्जी, अनिम येशूला शरीर थेरी आरेमुबा। अचानक थे जामे कोलागदेसे थेरी न्‍ही स्‍वर्गदूतगदे म्राङ्जी, अनिम थेनीगदेसे थे जामे कोलागदेदा भिजी, येशू चु धुर्सारी आरे, येशू मी देबेन सोसी स्‍युजिन्‍जी। ह्राङनीगदेसे य्‍हाङला पुर्खा आदमला तामदा देबेन ढन्‍स्‍युगो। जब शैतानसे आदमदेन हव्वादा छल लसीमान पाप लपुङ्जी, ओदरसे थेसे सोच्‍दिबा मुबा कि थे दारेम य्‍हुललान मालिक तजी। तर येशू ख्रीष्‍ट पापगदेला लागिरी क्रुसरी सिसी स्‍युजी, अनिम य्‍हाङला पापगदे लेस्‍युजी। अनिम सिबाग्‍याम य्‍हान्‍दे रेःसीमान शैतानदा ढास्‍युजी। दारेम य्‍हाङ फिरी शैतानला तिलै शक्ति वा अधिकार आरे। चित्र नम्‍बर 19। चु चित्ररी ह्राङनीगदे म्राङ्स्‍युला कि येशू छोन्‍बोन मुस्‍युला। जब येशू छोन्‍बोन तस्‍युजी, ल्‍हानान म्‍हिगदेसेदेन येशूला ह्राङलान चेलागदेसे येशूदा म्राङ्जी। येशूला गेक्‍खे चेला थोमासे भिजी, ङा येशू रेःसी भिसीमान विश्‍वास आल। यदि ङाइ येशूला या काङरी मुबा किल्‍लाला पोरगदेरी ङाला याला जुम्‍बी थान्‍सीमान च्या म्‍याङ्सी जेक्‍खेन, येशू हिन्‍बाननोन छोन्‍बोन तसी रेःमुला भिसी ङाइ विश्‍वास लला। लिच्‍छा थोमासे येशूदा म्राङ्जी। थेसे येशूला या काङरी मुबा पोरगदे म्राङ्जी। अनिम थेसे भिजी, "ह्राङ ङाला प्रभु येशू मुस्‍युबा मुला।" येशूसे थेदा जोहाब सुङ्स्‍युजी, "एसे ङादा म्राङ्सी विश्‍वास लजी, तर धन्‍य थे म्‍हिगदे, जुन म्‍हिसे ङादा आम्राङ्सैनोन विश्‍वास लला।" चित्र नम्‍बर 20। दारेम चु चित्ररी च्‍यास्‍युगो, येशू छोन्‍बोन तसी रेःसी लिच्‍छा 40 दिनधोना चु य्‍हुलरी स्‍युजी। येशूसे ल्‍हानान म्‍हिगदेला ओन्‍छाङ म्राङ्स्‍युजी। येशूसे ह्राङला चेलागदेदा सुङ्स्‍युजी, "दारेम ङा स्‍वर्गरी आबा मुबा ग्‍लारी निबागेन मुला, तर एनीगदे जम्‍मान म्‍हिगदेदा चु ताम पाङ्‍गो कि एनीगदेला पापला लागिरी ङा क्रुसरी बलिदान तजी, अनिम सिबा तामदा ढासीमान सोसीमान रेःजी। दारेम जुन जुनसे विश्‍वास लला, अनिम भिबा ताम लला, थेला पापला क्षमा तला, अनिम ङन्‍देन छ्‌याम स्‍वर्गरी टिम्‍याङ्ला।" चित्ररी ह्राङनीगदेसे म्राङ्‌खम्‍ला कि येशू ह्राङला चेलागदेदा ख्‍लासीमान स्‍वर्गरी दोःबाइगे मुस्‍युबा मुला। न्‍ही स्‍वर्गदूतगदेसे चेलागदेदा भिजी, "येशू दोःसी चु य्‍हुलरी दोःसी ज्‍योन घसी स्‍युला।" चित्र नम्बर 21। चु चित्ररी च्‍यास्‍युगो। जब ह्राङसे क्रुसदा म्राङ्स्‍युला, तब येशूसे ह्राङला लागिरी तिग लस्‍युजी, थे तामगदे ढन्‍स्‍युगो। ङनीगदे जम्‍मान पापी मुला। येशू जेखेन पाप आलबा म्‍हि मुला। येशू जेखेन सिद्ध म्‍हिदेन पूर्ण धर्मी म्‍हि मुस्‍युबा मुला। येशू सिबाला ताम चुनोन हिन्‍ना। ङनीगदे सिबा ग्‍लारी येशू सिसी स्‍युजी। येशूसे ङनीगदेला पापला लागिरी दण्‍ड सहिदिजी, अनिम सिसी स्‍युजी। दारेम जमा परमेश्‍वरसे ङनी तर्फा च्‍यासी स्‍युला, येशूसे ङन्‍ना लागिरी बगाइदिबा काला बारेरी ढन्‍स्‍युला। यदि ङनीगदेसे येशूरी विश्‍वास लजी भिसम, चु ताम ङनी पाप य्‍हान्‍दे धर्मी दोबा ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। ह्राङ चुला बारेरी तिला ढन्‍बान मुला? येशूला क्रुसला सिबा ताम जजाबा ताम आहिन। यदि ह्राङसे येशूदा विश्‍वास आलसी थारेङ निजी भिसम, खाप्‍बाकुनु येशूसेनोन ह्राङला ली ह्राङय्‍हान्‍दे फ्‍लिक दोला। ओह्रङ् लसी तिनीन येशूरी विश्‍वास लस्‍युगो। चित्र नम्‍बर 22। दारेम चु चित्ररी च्‍यास्‍युगो। परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्ला ङी ग्‍यामगदे मुला। गिकखे ग्‍याम येशू हिन्‍ना, अनिम अर्को ग्‍याम शैतान हिन्‍ना। शैतानला ग्‍याम घ्रेन मुला। शैतानसे ल्‍हानान म्‍हिगदेदा लुबा तामगदे लमुला, र थेनीगदे शैतानला ग्‍यामरी भ्रला। थेनीगदेसे शैतानला ग्‍याम ल्‍हानान ज्‍यबा मुला भिसी ढन्‍मुला। तर ज्‍यना लसी च्‍यास्‍युगो। थे ग्‍याम खानङ निसी जिन्‍ना? थे ग्‍याम नरकरी दोःसी जिन्‍ना। अनिम परमेश्‍वरसे लिच्‍छा शैतानदेन थेला जम्‍मान दुष्‍ट आत्‍मागदेदा थे नरक भिबा ग्‍लारीन भ्‍याङ्‍ला। यदि ह्राङ शैतानला लिच्‍छा लिच्‍छा भ्रस्‍युजी भिसम, थे लोङ्‌बा ग्‍ला नरकरी ह्राङ नष्‍ट तस्‍युला। दारेम ङा ह्राङनीगदेदा येशूला ग्‍यामला बारेरी पाङ्ला। चु ग्‍याम जजाबा मुला। अनिम जक्‍की म्‍हिगदे जेखेन चु ग्‍यामरी भ्रबान मुला। तर येशूला ग्‍याम परमेश्‍वरला ज्‍यबा ग्‍ला स्‍वर्गरी निसी जिन्‍ना। यदि ह्राङसे येशूला ग्‍यामरी भ्रसी स्‍वर्गरी दोःबारी इच्‍छा लस्‍युजी भिसम, शैतानला ग्‍यामदा ख्‍लापिन्‍स्‍युगो। येशूला लिच्‍छा भ्रस्‍युगो। अनिम परमेश्‍वरसे ह्राङदा येशूरी मुबा पवित्र आत्‍मा पिन्‍स्‍युला। येशू ह्राङदेन छ्‌याम थे ग्‍यामरी भ्रस्‍युला। अनिम ह्राङदा ह्रो लस्‍युला। ह्राङदा येशूला ग्‍यामरी निरन्तर भ्रबाला लागिरी पवित्र आत्‍मासे ह्रो लस्‍युला। तिला ह्राङ येशूरी विश्‍वास लस्‍युला? यदि ह्राङ येशूरी विश्‍वास लबारी खजी भिसम, चुह्रङ् लसी येशूदेन प्रार्थना लस्‍युगो, प्रभु येशू, ङा गिकखे पापी म्‍हि हिन्‍ना भिसी स्‍वीकार लला। ङाला पापला ज्‍याला फाबाला लागिरी ह्राङ क्रुसरी सिसी स्‍युजी भिसी ङा विश्‍वास लला। प्रभु येशू, ङादा क्षमा लपिन्‍स्‍युगो, अनिम ङाला सेमदा पवित्र सोसी स्‍युगो। तिल्‍दा भिसम ङा परमेश्‍वरदेन टिबारी खम्‍गै। धन्‍यवाद येशू, ङाला प्रार्थना ङ्‌यान्‍स्‍युबाला लागिरी। आमेन। यदि चु प्रार्थना ह्राङसे ह्राङला सेमय्‍हान्‍दे लबा हिन्‍सम, ह्राङसे दारेम परमेश्‍वरला कोलादेन परमेश्‍वर ह्राङला आबा तस्‍युबा मुला। चित्र नम्‍बर 23। चु चित्ररी च्‍यास्‍युगो, ङनीगदेसे येशूला मिन ल्‍हानान पटक ङ्‌यान जिन्‍जी। तर चु य्‍हुलरी येशू खाइमा मुस्‍युबा मुबा? ङनीगदेला पुर्खाला बारेरी ढन्‍तोःला। थेनीगदे येशूला समयरी मुबा म्‍हिगदे मुबा। थे पुर्खागदेदेन ङनीगदे बीच करिब 80 पुस्‍ता ह्रङ्‌बा समय निजी जिन्‍जी। ओदारसे चु ताम ल्‍हानान ल्‍हानान वर्ष ङाच्‍छाले हिन्‍ना। चु गुङला समयरी ल्‍हानान म्‍हिगदेसे येशूरी विश्‍वास लजी। विभिन्न देशला विभिन्न जनजातिसे खसन्‍द ताम पाङ्बा म्‍हिगदेसे येशूरी विश्‍वास लजी। चुह्रङ् लसी जम्‍मान म्‍हिगदेसे येशूरी विश्‍वास लजी भिसम, परमेश्‍वरला कोलागदे तस्‍युला। ह्राङगदेसेनोन येशूरी विश्‍वास लजी भिसम, परमेश्‍वरला कोलागदे तस्‍युला, अनिम स्‍वर्गरी टिम्‍याङ्ला। चित्र नम्बर 24। चु चित्ररी च्‍यासी स्‍युगो। येशूला समयरी गिकखे निकोदेमस मिन भिबा धार्मिक म्‍हि मुबा। तिले ङ्‍यसे थे म्‍हि येशू मुबा ग्‍लारी खसी ताम लजी। येशू प्रभुसे लोप्‍बा तामगदे ङ्‌यान्‍बाला लागिरी इच्‍छा लमुबा। तर निकोदेमस परमेश्‍वरला जहानला म्‍हि आहिन भिसी प्रभु येशूदा था मुबा। थेतसी येशूसे निकोदेमसदा सुङस्‍युजी, "दारेम खालै म्‍हि छार तसी आन्‍हजी भिसम थे म्‍हि परमेश्‍वरला जहानरी वाङ्बारी आखम, अनिम स्‍वर्गरी निबारी आखम।" निकोदेमससे चु तामरी तिगै विचार लजी, अनिम अचम्‍मा ङ्‌यान्‍सी पाङ्जी, "खालै म्‍हि तिरे न्‍हसी लिच्‍छा देबेन खाह्रङ् लसी न्‍हबारी खम्‍ला? तिला थेला आमासे थेदा देबेन गर्भरी थान्‍बारी खम्‍ला?" येशूसे निकोदेमसदा सुङस्‍युजी, "परमेश्‍वरला आत्‍मासे जेखेन म्‍हिदा छार क्‍योबा पिन्‍बारी खम्‍स्‍युला। चुह्रङ्बा म्‍हि जेखेन परमेश्‍वरला जहानरी ज्‍याला, अनिम स्‍वर्गरी निबारी योग्‍यला तला।" म्‍हिसे ह्राङसे ह्राङदान परिवर्तन लबारी आखम, तिल्‍दा भिसम जम्‍मान म्‍हिगदे पापी मुला। यदि य्‍हाङ पापी भिसी ङ्‌यान्‍ना, अनिम य्‍हाङला पापगदे येशू प्रभुसे भ्‍याङ्‍बारी खम्‍स्‍युला भिसी विश्‍वास लजी भिसम, परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मासे य्‍हाङनीगदेदा छार क्‍योबा पिन्‍स्‍युला। येशूसे चु जम्‍मान तामगदे निकोदेमसदा पाङ्स्‍युजी। यदि ह्राङएनोन येशूदा ह्राङला पापदेन अपराधगदे माफ पिन्‍स्‍युगो भिसी पाङ्स्‍युजी भिसम, परमेश्‍वरला आत्‍मासे ह्राङदा गिक छुट्टन म्‍हि, छार म्‍हि स्‍होस्‍युला। चित्र नम्बर 25। दारेम ह्राङनीगदे चु चित्ररी च्‍यास्‍युगो। जब येशू स्‍वर्गरी दोःसी निलाबा मुबा, दारेम येशूसे ह्राङला चेलागदेदा पाङ्स्‍युजी, "ङा स्‍वर्गरी दोःसी निबान मुला। एनीगदेसे आबाग्‍याम पिन्‍बा प्रतिज्ञादा ह्रुङ्सी टिउ, जोदा आबासे एनीगदेला गुङरी पिन्‍स्‍युला, जो परमेश्‍वरला आत्‍मा हिन्‍ना। पवित्र आत्‍मा एनीगदेला गुङरी टिबारी ज्‍योन्‍गा स्‍युला।" चुदे पाङ्सी लिच्‍छा येशू स्‍वर्गरी दोःस्‍युजी। थे लिच्‍छा येशूला जम्‍मान चेलागदे गेखे दिमरी प्रार्थना लबारी भेला तजी। तिलै धिन लिच्‍छा थेनीगदे प्रार्थना लबा दिमला कोठा न्‍हङरी लाबालुङसर खबा थेःजी। तिलै धिन लिच्‍छा थेनीगदे प्रार्थना लबा दिमला कोठा न्‍हङरी लाबालुङसर खबा थेःजी, तर थे लाबालुङसर आहिन। थे मी परमेश्‍वरला आत्‍मा ज्‍योन्‍गासी स्‍युबा मुबा। येशूसे प्रतिज्ञा लबा परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मा ज्‍योन्‍गासी स्‍युबा मुबा। यदि ह्राङसे येशूला लिच्‍छा लिच्‍छा भ्रजी भिसम, परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मा ह्राङ न्‍हङरी ज्‍योन्‍गासी स्‍युला, अनिम ह्राङ न्‍हङरी स्‍युसी टिला। परमेश्‍वरला बचन ङ्‌यान्‍दिबारी र परमेश्‍वरला आज्ञागदे पालन लबारी ह्राङदा पवित्र आत्‍मासे सहयोग लस्‍युला। परमेश्‍वरला आज्ञागदे पालन लबारी ह्राङदा पवित्र आत्‍मासे ह्रो लस्‍युला। परमेश्‍वरला आत्‍मासे ह्राङदा भाङ्बादेन साहसी स्‍होस्‍युला। ह्राङ शैतान फिरी ढाबा म्‍हि दोबारी खम्‍ला। पवित्र आत्‍मासे ह्राङदा याखरी ईश्‍वरीय जीवन पिन्‍बाला लागिरी ह्रो लस्‍युला। चित्र नम्बर 26। देबेन चु नक्‍सारी च्‍यागे, जब य्‍हाङ धोपरी भ्रला, य्‍हाङदा ल्‍हाना ह्रङ्‌बा लोङ्‌बा खला। शैतानसे भिबा तामरी भ्रबादेन ह्राङलान तालरी भ्रबा चा धोपधोपरी भ्रबा ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। यदि य्‍हाङ शैतानला लिच्‍छा भ्रजी भिसम य्‍हाङ लोङ्सी टिला। तर य्‍हाङ येशूला लिच्‍छा भ्रजी भिसम तिलै ताम ह्‍यान्‍दे लोङ्‌आतोः। चु चा य्‍हालरी भ्रबा ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। येशूसे य्‍हाङनीगदेदा च्‍यासी टिस्‍युमुला। अनिम तिलै तामसे य्‍हाङनीगदेदा तिलै आज्‍यबा लबारी आखम। येशूदा था मुला कि य्‍हाङ ल्‍हानान तामरी लोङ्ला। तर जब य्‍हाङनीगदेदा लोङ्‌बा अनुभव तला, थे बेलारी य्‍हाङ येशूदेन छ्‌याम प्रार्थना लखम्‍ला। अनिम येशूसे य्‍हाङनीगदेदा जम्‍मान थरीला लोङ्‌बा ताम ह्‍यान्‍दे थारेङ थान्‍स्‍युला। अनिम य्‍हाङ दोःसी लोङ्‌आतोः। चित्र नम्बर 27। येशूरी विश्‍वास लबा म्‍हिगदे बाइबलला बचनरी भिबा ह्रङ्‌बान सोसी भ्रतोःला। बाइबल परमेश्‍वरला बचन हिन्‍ना। बाइबलसे भिमुला, येशूरी विश्‍वास लबा म्‍हिसे व्‍यभिचार लबारी आते, खालैदेन क्रोध लबारी आते, य्‍हो लबारी आते, अनि मूर्तिगदेदा पूजादेन सिबा म्‍हिगदेला आत्‍मागदेनोन पूजा लबारी आते। येशूरी विश्‍वास लबा म्‍हिगदेदा ख्रीष्‍टियन भिबा मुला। चित्र नम्बर 28। ख्रीष्‍टियन ह्रेम्‍बा कोलादेन म्रिङकोलागदेदा बाइबलसे भिमुला, य्‍हाङसे येशूला आज्ञा पालन लबा ह्रङ्‌बान ए म्रिङकोलासे एला ह्रेम्‍बागदेला आज्ञा पालन लउ। चुह्रङ् लसी येशूसे य्‍हाङनीदा माया लस्‍युमुला, थेह्रङ् लसी ए ह्रेम्‍बाजुगुसेनोन ह्राङला म्रिङजुगुदा माया लउ। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चुदे माया लस्‍युमुला कि य्‍हाङदा सोबाला लागिरी येशू सिसी स्‍युजी। बाइबलसे भिमुला, झा झामेगदे, ह्राङला आमादेन आबासे सुङ्बा ताम लउ, अनिम आमा आबागदे, ह्राङला झा झामेगदेला ज्‍यना लसी हेरचाह लउ, अनिम थेनीगदेदा येशूला बारेरी पाङ्‍गो, लोप्‍गो। य्‍हाङनीसे खाह्रङ् लसी सोतोःला भिसी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा भिसी स्‍युसी जिन्‍जी। थेतसी य्‍हाङनीगदेसे ज्‍यबा जीवन सोसी भ्रबा परमेश्‍वर सेम लस्‍युमुला। चित्र नम्बर 29। परमेश्‍वर सुङ्स्‍युला, जम्‍मान म्‍हिगदेदा भलै लउ। य्‍हाङसे ह्राङला ह्रोगदेदेन जहानदा मी माया लला, तर य्‍हाङसे य्‍हाङला शत्रुगदेदाएनोन माया लतोःला। ङाच्‍छाला चित्ररी च्‍यागे। चु ङी म्‍हिगदे ङाच्‍छा शत्रु मुबा, तर दारेम थेनीगदे ह्राङ ह्राङला हतियारगदे भ्‍याङ्‍सीमान ह्रो तबा मुला। य्‍हाङसे आज्‍यबाला साटो आज्‍यबा लबारी आत भिसी परमेश्‍वरसे सुङ्स्‍युबा मुला। थेह्रङ्नोन लसी लिच्‍छाला चित्ररी च्‍यागे। चु ङीनोन फरक जातिला म्‍हिगदे हिन्‍ना। चु जातिगदे सदनोन आपसरी छेला। तर चुरी गेखेसे स्‍य्‍हान्‍दोदा ह्रो लबै गे म्राङ्ला। ख्रीष्‍टियानगदेसे स्‍य्‍हान्‍दोगदेदा ह्रो लनोन तोःला। थेनीगदेसे बदला किन्‍बा गे लबारी आत। चित्र नम्बर 30। चु न्‍ही म्‍हिगदे येशूदा विश्‍वास लबारी सेम लमुला। थेनीगदेसे ह्राङला मूर्तिगदेदेन मन्‍त्रतन्‍त्र लबा स्‍हेगदे ख्राङ्‌बान मुला। ङाच्‍छा य्‍हाङला ह्रोला लागिरी य्‍हाङनीसे म्‍हाङ म्‍हङसागदे होइबा मुबा। दारेम ङनी परमेश्‍वरला जनगदेसे येशूदा होइबारी खम्‍ला। येशूला शक्ति य्‍हाङला वरिपरि मुला। थेतसी तिलै खराबीसे य्‍हाङनीदा न्‍होङ्बा गे लबारी आखम। तिग्‍दा भिसम येशूला शक्ति म्‍हाङ म्‍हङसा, बोक्‍सी, मुदु च्‍याबा गे लबादेन शैतानला शक्ति भन्‍दा घ्रेन शक्तिशाली मुला। थेतसी य्‍हाङ विश्‍वासीगदेसे येशूदा जेखेन होइतोःला। चित्र नम्बर 31। विशेष लसी चु चित्ररी मुबा म्‍हिला बारेरी ङन्‍दा भिबारी सेम तमुला। चु म्‍हि प्रभु येशू चु य्‍हुलरी मुबा बेलाला समयला हिन्‍ना, जुन म्‍हिदा ल्‍हानान म्‍हङ म्‍हङसासे दुख पिन्‍बा मुबा। म्‍हङगदेसे दुख पिन्‍बासे लसी थे म्‍योसी भ्रबा मुबा। म्‍हिगदेसे थेदा छोसे खीसी थान्‍मुबा, तर थेसे थे जम्‍मान खीबा छो टाङ पिन्‍मुबा। येशू खसीमान चु म्‍हिदा दयासे म्‍हिगदेसे थेदा छोसे खीसी थान्‍मुबा, तर थेसे थे जम्‍मान खीबा छो टाङ पिन्‍मुबा। येशू खसीमान चु म्‍हिदा दयासे स्‍हीसी स्‍युजी र थे म्‍हि न्‍हङरी मुबा दुष्‍ट आत्‍मागदेदा क्रिङ्सीमान पाङ्स्‍युजी, “चु म्‍हिदा ख्‍लागो र देबेन दोःसी आखउ।” शैतानला दुष्‍ट आत्‍मादेन म्‍हङगदे येशूदेन लोङ्जी, अनिम थे म्‍हि य्‍हान्‍दे थोन्‍सी यार्जी। तिला ह्राङदाएनोन म्‍हङगदेदेन दुष्‍ट आत्‍मागदेसे दुख पिन्‍मुला? येशूदा होइसी स्‍य्‍हूगो, अनिम येशूसे ह्राङदा थे जम्‍मान दुष्‍ट ताम य्‍हान्‍दे छुटकारा पिन्‍स्‍युला। चित्र नम्बर 32। येशूला ग्‍यामरी भ्रबारी सजिलो आत भिसी य्‍हाङनीसे थेःसी जिन्‍जी। य्‍हाङ न्‍हङरी गेखे घ्रेन लडाइ मुबा ङन्‍से अनुभव लला। परमेश्‍वरला आत्‍मासे य्‍हाङदा परमेश्‍वरला ग्‍यामरी भ्रबारी परमेश्‍वरला लिच्‍छा भ्रतोःला। अनिम पवित्र जीवन सोबारी ह्रो लस्‍युला भिसम शैतानसेएनोन जाल स्‍होसी टिबा मुला। थेसे ङनीगदेदा परीक्षारी पार्दिसी आज्‍यबा गेदेन पाप लबारी पुङ्ला। शैतानसे य्‍हाङदा पाङ्ला, धनी तबारी कोङ्बा गे लउ। धनी तजी भिसम एसे मिन कमब लला, अनिम एला जीवन ज्‍यबा तला। ह्राङला बारेरी जेखेन विचार लउ, स्‍य्‍हान्‍दोला वास्‍ता आलउ। ए जो सेम तला, थे बारेरी जेखेन ढन्‍गो। शैतानसे चुह्रङ्बा आहिन्‍बा तामगदे य्‍हाङनीदा पाङ्‌मुला। अनिम य्‍हाङदाएनोन चुह्रङ्बान तामगदे ङ्‌यान्‍बारी सेम लला। य्‍हाङनीगदे शैतानसे भिबा ह्रङ्‌बान लसी चु जम्‍मान तामगदे लला। य्‍हाङ ख्रीष्‍टियानगदे नक्‍सारी राप्‍बा गुङला म्‍हि ह्रङ्‌बान मुला। थेसे ज्‍यबा गे लखम्‍गै भिसी येशूसे थेदा परमेश्‍वरला आज्ञा पालन लबाला लागिरी छिङ्बान मुला। अनिम शैतानसेएनोन थेदा ह्राङला ताम भिसी आज्‍यबा गे लबारी लोप्‍बाइ गे मुला। य्‍हाङ परमेश्‍वरला झा झामेगदे गेखे घ्रेन संघर्षला गुङरी मुला। तर य्‍हाङला ङामला ह्रो येशू य्‍हाङला साथरी मुस्‍युबा मुला। येशूला जेखेन लिच्‍छा लिच्‍छा भ्रबारी येशूसे ङनीगदेदा भङ्‍बा म्‍हि स्‍होबारी खम्‍स्‍युला। चित्र नम्बर 33। येशूसे चु कथा म्‍हिगदेदा पाङ्स्‍युबा हिन्‍ना। गेखे आबाला न्‍ही झागदे मुबा। तिरे च्‍याङ्बा झा आबा मुबा ग्‍लारी खजी, अनिम ह्राङला अंश ह्रीजी। आबासे गाते सम्‍झाइ बुझाइ लसैनोन थे आङ्‌यान्‍जी, र ह्राङला अंश किन्‍सीमान थे नाम्‍सा ख्‍लासी गेखे घ्रेन याम्‍बुरी निजी। थेसे याम्‍बुरी दोःसीमान झी आइरकदेन मोज मस्‍तीरी पैसा खर्च लजी। थेसे ह्राङसे सेम लबा जम्‍मान तामगदे लजी। थेतसी थेला धनगदे योनान जिन्‍जी। अनिम थे ह्रीबा म्‍हि सरह तजी। थेसे ल्‍हानान दुख कष्‍ट नातोःजी। गाते धिन मी थे फोक्रेन्‍सी टितोःजी। तिलै समय लिच्‍छा थेला होस खजी, अनिम क्रासीमान आबा मुबा ग्‍लारी दोःजी। दोःसीमान थेसे ह्राङला आबादेन माफी ह्रीजी। आबासे ह्राङला झादा ल्‍हानान माया लबा मुबा, थेतसी थेदा माफ पिन्‍स्‍युजी। अनिम सदनला लागिरी दिमरी टिबारी पिन्‍जी। य्‍हाङनी जम्‍मान येशूसे सुङ्स्‍युबा कथाला च्‍याङ्बा झा ह्रङ्‌बान मुला। य्‍हाङनी जम्‍मानदा परमेश्‍वर आबासे औदिन माया लस्‍युला। य्‍हाङनीसे लबा ह्राङला पाप अनिम परमेश्‍वरला आज्ञा आङ्‌यान्‍बा कारणसे पेःतोःबा मुला। दारेम थे म्‍हिसे ह्रङ्‌बान ह्राङला पापगदे स्‍वीकार लसी येशूरी खजी भिसम, परमेश्‍वरसे य्‍हाङला जम्‍मान पापदेन अशुद्धतादा क्षमा लस्‍युला। चित्र नम्बर 34। चु नक्‍सारी च्‍यास्‍युगो, ह्राङ बिरामी तबा बेलारी तिग लस्‍युला? येशूरी विश्‍वास लबागदेसे परमेश्‍वररी प्रार्थना लबारी खम्‍ला। येशूला शक्तियान्‍दे ह्राङला रोग बिमारगदे फान्‍ना लबारी खम्‍ला। ह्राङसे अस्‍पतालयान्‍दे मानगदे स्‍याप्‍बारी खम्‍स्‍युला। येशूसे मानगदेरी आशिष पिन्‍स्‍युला, अनिम मान चसी ह्राङ फान्‍स्‍युला। बोन्‍बो जुनसे म्‍हङगदे क्‍लाङ्सीमान दुष्‍ट आत्‍मागदेला शक्तियान्‍दे रोग बिमारदा फान्‍ना लबारी म्‍हाइला। थेनीगदेदा येशूरी विश्‍वास लबा परमेश्‍वरला जनगदेसे ङाबारी, चिन्‍ता टिबारी, मुदु च्‍याबारी, अनिम रोग फान्‍ना लबा लागिरी व्‍हाइबारी आदे। थेनीगदे छ्‌याम निबारी आत। येशूला शक्ति थेनीला भन्‍दा ल्‍हानान घ्रेन मुला। बाइबलसे पाङ्ला कि य्‍हाङला जिउ परमेश्‍वर स्‍य्‍हूबा मन्‍दिर हिन्‍ना। थेतसी य्‍हाङनीसे चुल्‍ला ज्‍यना लसी हेरविचार लतोःला। परमेश्‍वर य्‍हाङला आबा मुस्‍युबा मुला, जोसे य्‍हाङनी जम्‍मानदा माया लस्‍युला। खाइमा खाइमा परमेश्‍वरसे य्‍हाङला विश्‍वासला जाँच लबारी य्‍हाङला जीवनरी चुह्रङ्बा दुःख कष्‍टला समयनोन खबारी पिन्‍स्‍युला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा जो पिन्‍स्‍युला, थे जम्‍मान तामला लागिरी य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद पिन्‍तोःला। चित्र नम्बर 35। चु चित्ररी च्‍यास्‍युगो, य्‍हाङ जम्‍मान तिरे सिनोन तोःला भिबा तामदा ढन्‍स्‍युगो। यदि तिनीन ह्राङला सा निजी भिसम ह्राङला आत्‍मा खालङ निला? जब परमेश्‍वरला म्‍हिगदे सिला, ओदरसे थेनीला आत्‍मा परमेश्‍वर मुबा ग्‍लारी निला। तिल्‍दा भिसम येशूसे थेनीला पाप क्षमा लस्‍युमुला। स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिगदेला आत्‍मा परमेश्‍वर मुबा ग्‍लारी निबारी आखम। तिल्‍दा भिसम थेनीला पाप येशूरी क्षमा तबा आरे। यदि ह्राङसे येशूरी विश्‍वास लसी ह्राङला पापला क्षमा ह्रीबा आरेबा हिन्‍सम, ह्राङला आत्‍मा गन्‍धकला मे मुबा ग्‍लारी नरकरी निला। यदि ह्राङ विश्‍वास लबा म्‍हि हिन्‍सम, ह्राङ सिसी लिच्‍छा ह्राङला आत्‍मा स्‍वर्गरी निला। थेरी जम्‍मान ज्‍यबा तामगदे जेखेन मुला। थेरी दुख, कष्‍टदेन पीडा आरे। थेरी लडाइ, छेबा तामगदे ह्रङ्‌बा तिलै ताम आत। स्‍वर्गरी ज्‍यबा तामगदे, ताङ्‍बा तामगदे जेखेन मुला। चित्र नम्बर 36। दारेम चु चित्ररी च्‍यास्‍युगो। य्‍हाङला शरीररी ल्‍हानान अङ्गगदे मुला। च्‍याबारी मी, ङ्‌यान्‍बारी नाब्‍याङ, ताम पाङ्‌बारी सुङ, अनिम भ्रबारी कङदेन स्‍य्‍हान्‍दोगदे। प्रत्येक अङ्गला ह्राङ ह्राङला गेगदे मुला। यदि शरीरला खजिबान अङ्ग बिरामी तजी भिसम, स्‍य्‍हान्‍दो जम्‍मान अङ्गगदेनोन पीडा तला। बाइबलसे य्‍हाङदा पाङ्बा मुला, शरीरला विभिन्न अङ्गला फरक फरक गे तबा ह्रङ्नोन य्‍हाङ विश्‍वासीलानोन विभिन्न गेगदे मुला। हालैसे मण्‍डलीदा हुर्काइदिबा गेला जिम्‍मा किन्‍बा पास्‍टर मुला। भ्रिबारीदेन पढदिबारी आखम्‍बागदेदा बाइबलग्‍यामसे लोप्‍बारीदेन बुझब लबारी खम्‍ला। हालै हालै चा चबा स्‍होबा सिप तबा मुला, अनिम थेनीगदेसे थेन गे लबा मुला। हालै हालैसे परमेश्‍वरला प्रशंसाला लागिरी व्‍हाइदेन भजनगदे स्‍होबा मुला। खालैसेनोन ङाला गे थेनीगदेला भन्‍दा ज्‍यबा मुला भिसी ठीक पाङ्‌बारी आदे। य्‍हाङसे जे लबा मुला, येशूला लागिरी लबा मुला। खाह्रङ्बा गे लखम्‍ला भिसी सेबारी परमेश्‍वरदा प्रार्थना लस्‍युगो। यदि खालैनोन बिरामी दुख कष्‍टरी मुला भिसम, य्‍हाङसे थेनीगदेला लागिरी प्रार्थना लपिन्‍बारी खम्‍ला। य्‍हाङसे खम्‍तेधोना सहायता लबारी खम्‍ला। चुनोन येशूला लागिरी लबा सेवा हिन्‍ना। चित्र नम्‍बर 37। परमेश्‍वरसे ह्राङला बचनरी पाङ्स्‍युबा मुला, एनीगदेसे 6 दिनधोना गे लउ, अनिम 7 दिनरी चा ह्राङला जम्‍मान गेग्‍यामसे आराम किन्‍गो। थे धिनकुनु एनीगदेसे ह्राङला जम्‍मान गेग्‍यामसे फुर्सद किन्‍सी ङाला आराधना लउ। चु आरामला धिन जम्‍मान विश्‍वासीगदे भेला तबा ज्‍यबा समय हिन्‍ना। य्‍हाङ मण्‍डली वा हजिबन समूहरी ह्रुप तबारी खम्‍ला, अनि परमेश्‍वरला आराधना लबारी खम्‍ला। परमेश्‍वरला आराधना लमा य्‍हाङगदे परमेश्‍वरला स्तुति प्रशंसा कोरस भजनगदे कोबारी खम्‍ला। चित्र नम्‍बर 38। चु चित्ररी च्‍यास्‍युगो, येशू दाते स्‍वर्गरी मुस्‍युला। तर तिरेकुनु येशू दोःसी चु संसाररी धोक्‍स्‍युसेला मुला। परमेश्‍वररी विश्‍वास लबा जम्‍मानदा येशूसे किन्‍बारी धोक्‍स्‍युसेला मुला। थेनीगदे जम्‍मान येशू प्रभुदेन छ्‌याम सधैँला लागिरी स्‍वर्गरी चिबारी निसेला मुला। येशूरी विश्‍वास आलबा छार जन्‍म आकिन्‍बा म्‍हिगदेदा येशूसे भोर्बारी आखम स्‍युसेला मुला। येशूदा विश्‍वास आलबा जम्‍मान म्‍हिगदे नरकरी नितोःबा मुला। येशू खाइमा खजिबा बेलारी धोक्‍ला भिसी य्‍हाङ खालैदानोन था आरे। थेह्रङ् तसी य्‍हाङ जम्‍मान येशू धोक्‍बा समय भ्रान्‍बागेन य्‍हाङ तयार तसी येशूला ग्‍याम च्‍यातोःबा मुला। तिग ह्राङनोन येशू आधोक्‍तेधोना तयार तस्‍युला? चित्र नम्‍बर 39। दारेम चु चित्ररी च्‍यागे, चु म्‍हिसे दोङला हार्बा हाँगागदेरी मे फुइबागेन मुला। ज्‍यबा दोङसे ज्‍यबा फल पिन्‍बा मुला, तर हार्बा हाँगागदेसे खजिबान फल पिन्‍बारी आखम। य्‍हाङ परमेश्‍वरदा विश्‍वास लबा विश्‍वासीगदेनोन दोङला हाँगा ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। यदि परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मा य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला भिसम य्‍हाङगदे पवित्रदेन परमेश्‍वरदा मन पर्दिबा जीवन बितब लबारी खम्‍ला। अनि य्‍हाङला ज्‍यबा गेगदे चा हाँगागदेरी मुबा ह्रङ्‌बा फल ह्रङ्‌बान तला। यदि य्‍हाङसे आज्‍यबा गे लजी भिसम थे हार्बा हाँगा ह्रङ्‌बान तला। चुगदेदा तिरेकुनु जम्‍मा लला, अनि ख्राङ्बाला लागिरी मेरी युबिन्‍ना। थेतसी य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला ल्‍हानान ज्‍यबा गेगदे तगै भिसी परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे प्रार्थना लतोःबा। परमेश्‍वरसेनोन य्‍हाङदा ज्‍यबा गे लबारी मदत लबारी खम्‍स्‍युला। जब य्‍हाङसे लबा ज्‍यबा गेगदे म्‍हिगदेसे म्राङ्बा मुला, थेन्‍देम थेनीगदेसे था याङ्ला कि य्‍हाङगदेसे येशूदा पछ्याब लबा मुला, अनि येशूदा प्रेम लबा मुला। थेन्‍देम थे जम्‍मान म्‍हिगदेसे परमेश्‍वरदा महिमा पिन्‍बा मुला। चित्र नम्‍बर 40। चु चित्र चु किताबला अन्‍तिम चित्र हिन्‍ना। जब येशू चु संसाररी मुस्‍युबा मुबा, थे बेलारी येशूसे ह्राङला चेलागदेदा चु आज्ञागदे पिन्‍स्‍युजी। येशूसे पाङ्स्‍युजी, "जम्‍मान ग्‍लारी निउ, जम्‍मान म्‍हि मुबा ग्‍लारी ङाला ज्‍यबा खबर भोर्गो। जब एनीगदेसे जोह्रङ् लला, ङा एनीगदेदेन छ्‌याम मुला। जम्‍मान स्‍हेगदेरी ङाला अधिकारदेन शक्ति मुला।" चु आज्ञा येशूदा विश्‍वास लबा य्‍हाङ जम्‍मानना लागिरी हिन्‍ना। यदि य्‍हाङसे येशूदा पछ्‌याइदिजी भिसम, स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिगदेदा येशूला बारेरी पाङ्तोःबा य्‍हाङला गे हिन्‍ना। य्‍हाङसे जम्‍मानदा प्रभु येशूसे य्‍हाङला लागिरी लबिन्‍स्‍युबा ज्‍यबा गेला बारेरी पाङ्तोःबा मुला। जब य्‍हाङसे देह्रङ्बा लला, थेहिन्‍देम परमेश्‍वरला आत्‍मासे य्‍हाङ न्‍हङरी गे लस्‍युला। पवित्र आत्‍मासे य्‍हाङदा कोङ्बादेन साहसी स्‍होस्‍युला। अनि य्‍हाङला जीवनरी शान्‍तिदेन आनन्‍दसे भरदिसी पिन्‍ना। ह्राङनीगदेसे ज्‍यना लसी चु खबरदा ङ्‌यान्‍सी स्‍युबिन्‍बारी ल्‍हानान ल्‍हानान धन्‍यवाद। ङनीगदेसे आशा लबा मुला कि चु खबरग्‍यामसे ह्राङनीगदेसे छार जोशदेन आशिष याङ्स्‍युबा मुला। परमेश्‍वरला चु असल सन्‍देश दातेदा चुरी जिन्‍बा मुला। यदि ह्राङनीगदे जीवित परमेश्‍वरला बारेरी दोःसी बुझ्दिबारी म्‍हाइस्‍युसम, ङामला खजिबान ख्रीष्‍टियान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङादेन छ्‌याम अनि खजिबान मण्‍डलीरी भ्रसी ङ्‌योइस्‍यु खम्‍सेला मुला। दातेदा बिदा पिन्‍सीगो। लास्‍सो।